Ndang adong na so tarpatupa Debata. Ndang adong. Jala pos rohanta i sude. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Holan marpingkiri au di batu na bolon. Aha do ngolunami? Didok, molo marsali baru sohot, torus nama siparsali-sali. Ba na mamusa do halak on. Songon i lan sian langon ba sai didok iba mangoli. Ima pingkiranku. Holan dibaen 2 liter boras do tutu ate. 2 kaleng eme. Ima. Ima. Ibaen. Dua piring. Dua kudut sada. Ima. Tapi ndang adong asing sian i. Alai na so hea hu tusi, na so hea huboto, ingkon huula. Aha do ulahonku? O lala lala, nirohangku do ro tu si mataniari on maol sian batu na bolon. Aha do? Mulak gorra. Adong sian langon na mulak gorra. Holan i ma tu pingkiranku. Hansit nai au, maila ma au molo ita ingkon. Muse ba ndang na olo mangoli be au da. Na maila mulak gorra sian ala so mangan. Na mujolo nama. Ima pingkiranku alai. Holan hubereng disi mata ni bagot. Iba huuji ba jo. Uja ma on hulangkati ho huaenna. Ima pingkiranku. Ba hulangkati ma. Raup pe ndang adong na hupinjam-pinjam ma raup. Ujungna ipauru-uru muse do au. Ipauru-uru ompung. Sude. Didok ma. Ima da, ni, ni. Nga tabereng ma jo. Paula-ula sumangan, paregat-regat sumangan. Inna. Alai. Batu ima, bohu, bohu, bohu. Ai songon on do ibaen, bel-bel-bel, hitap. Manitehi. Mata ni bagot i. Manitehi. Bah. Bah, harapan. Hubaen ma seak-seak. Tartarena. I do na ro, songon i gasan nami. Mana, mana. Seak-seak, bela mu. Bela toki bebersabulan. Bela mu. Batu di nung kulit tano, itu kulit tano? Betul, saya songon i ma berbual, ma, gak hira patur ma. Bisa diperkir, alai dung godang i beri, ba, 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 ba. Bari jo, bo, bari jo, di jo, inna kalahi. So huboto manang na tu dia baen on. Tu aho. Ro ma i nung budi barraru. Iba ma i nung husuk tu gareda, husuk tu, iba ma i boto. Bang ma manuk, budi ne, pekka baen. Ima. Hape diboto hamu ma basa ni Debata di mata ni bagot na sasada i, sataon lelengna. Hubereng hami ganup ari, ganup ari manarui tuak au sakaleng sadari, sakaleng sadari. Ima dorasna. Mata ni bagot i di pudi, di pudi ni daun i, ompung sapudan angka. Ompung paidua. Ima. Isi ma. Sai tinaruan ma marsepeda tu Siborongborong. Sai huingot ma isi hepeng bolak. 1000 sakaleng boras. Hape dapot ma 450 ma sakaleng tuak i. Jadi berarti 4 liter adong do kan. 50 ma pasi tes manang pasi sigaret tu. Alai 4 liter sadari, adong ma ganup ari 4 liter boras on. Ro ma ompung Manuluk, ai batu au ma panlean inang hepengmi, inna ma tuson. Asa ingoti ma borasmu. Manang na sadia i hami. Ala pargame na godang do i. Ba i panlean on ma tusi hepengna i. Sorang ma bapak ni si Torang on. Alai undang au sia. Alai nga adong be borasnami si 10 kaleng. Nga adong be borasnami si 10 kaleng. Simpanan ni hasil ni tuak on. Isi. Ima na so hasuhatan dalan ni Debata. Las ma rohanami dohot na tuatua. Laos songon i ma ngolunami mangalului angka na ringkot i, marsali hepeng, marsali eme, asa on hauma ulaonnami. Torus tu nuaeng. Ate na pe naung angka ni ulang do iba nuaeng di na hutogor hami. Ndang masa be na ngeoru iba hauma. Kadarat nama na iulai. Angka ni ulang anggo singkor hami dohot na tuatua on. Mangalului, na ina, ima sonari, pamauliate ma Tuhan i. Ima pargoluannami, sahat tu sonari, ba tong holan na porsuk. Tuai hami. Jadi, taringot tu hami nuaeng di umurnami na matua on, na jutjut hami, unang ura hian hansit rohana.